Jalan pasar, pasar wong gambar. Nak masuk lift, masuk lift, kejer wong. Sat, foto, Sat. La haula wala quwwata. Oh, ya Allah, jiku. Resiko ganteng ni susah ni. Jiku mak mano pacak tau ke ini gara-gara banyu kobokan galo lah. Kue putu buat ancek gaya, biar buntu menang, kan? Masuk rumah makan, disajike galo. Ngembek kuahnyo, kan? Rendang, ngembek bumbunyo. Sudah tu tunjang, ngembek kuahnyo. Kapan tukang ngitung tu ngitung, makan apa budak ni? Kuah dak mayar. Ngupload pulo, ngupload. Hah? Difotonyo makanan tadi, cetek. Teng. Status. Oh. Kito pakam kawan ini. Mumpung lantak kuahnyo bae. Minumlah banyu kobokan. Minum. Banyu kobok. Sangken katik duit. Kan banyu mayar. Mayar kan banyu. Banyu kobokan tu tegok. Eh, Mas, minum. Biarlah ini jadilah. Seandainyo kami dengar, kami turuti ajarannyo, dak bakal kami masuk jero neraka Sa'ir. Itu agama. Wong yang idak punyo agama namonyo ate sekendak dia. Sebagai mak mana disebutkan di dalam YouTube itu, ado rekaman wong LGBT ngomong, apo dio? Gampang saja kalau mau punya anak, numpang aja di rahim orang. Jadi dianggapnyo main-main bae. Tidak ada masalah menurut saya nikah sama jenis. Namonyo nikah tu, buyan, lanang tino. Ado lanang, ado tino, itu baru nikah. Namonyo nikah tu ado lanang, itu baru nikah. Kalu lanang samo lanang betingkah. Kapan subuh, habis salat subuh, mulailah dengan baco Quran. Jangan ado kato-kato pertamo kali keluar kecuali nyebut namo Allah. Baco Quran. Baco Quran, baik buka Quran atau baco Al-Quran dalam artian ado yang dibaco. Ini bangun tiduk, ngucek-ngucek, muka HP. Kabar terkini. Palembang terkini. Oh, nambah LGBT. Oh. Cari kalimat yang manfaat, solawat, zikir, segala macam. Ye? Waalaikumsalam warahmatullah. Jembatan yang seharusnya untuk melintas kendaraan, namun dipergunakan untuk parkir dan foto-foto, sehingga macet. Apakah itu termasuk kita memakai hak orang lain? Hah? Tapi si data be kau ni, nah. Omongan wali kota itu. Minta besaki lagi Jembatan Musi 4 tu. Mano insinyurnyo? Itu nah tahun 60-an itu. Ampera tu tahun 60-an. Berapo lebarnyo? 20 lebar. Ye, tahun 62. Tahun 62 sebelum pecah PKI. Palembang masih sepi, mobil ketek. Sudah dibuat oleh Jepang selebar itu. 2010 apa 2000 berapa itu? 2015, Jembatan Musi 4. Dibuat tahun 2015, manusia sudah rami. Muat sekecik itu. Padahal apo? Lokasi masih banyak. Kepalangan biayanyo ado, cobo besakilah. Kalu aku tau kecik macam itu, nginjuk saran waktu itu. Yang di Agapung baru tu lebar di bawahnyo. Datang ke 14 Ulu ini kecil, padahal kanan kiri masih lebar. Coba di ujung kaki yang tu lebarkelah, jadi dak ada makan tempat. Sudah tu dak pantas turun di jalan, mesti Jalan A. Yani sana turun. Cuman mungkin dikit demi sedikit. Cuman alhamdulillah, semenjak ada Musi 4 ini, Jembatan Ampera idak begitu macet. Berarti benar, Palembang itu perlu banyak jembatan untuk menyambungkan hubungan Seberang Ulu dengan Seberang Ilir. LRT dak tek guno. Yo, 20 tahun kagek kito dak ngurusinyo lah. 20 tahun lagi dah bukan urusan kito. 10 miliar sebulan dananya. Ya Allah, dari mano nak didapatkan? Semua itu jadi hutang. Iyalah. Semoga pemimpin-pemimpin ini, mereka melakukan segala sesuatu dengan kesadaran, bukan mencari kesempatan untuk menguntungkan diri mereka, supaya berkat rezeki mereka dapatkan dari hasil pekerjaan mereka. Ustaz, amalan apa untuk supaya segera punya keturunan? Goyoi. Iyo, goyoi. Awasi bae, mana jadi. Rajin ni, rajin ni. Lah rajin lagi, lum boleh-boleh lah, eh. Rajin ni. Rajin ni, rajin ni. Dan itu jugo boleh pahalo. Samo dengan ibadah umrah. Umrah paling cepet 9 hari. Ini sehari pacak limo kali umrah. Paling idak tigo lah, tigo. Habis isak, habis tahajud, habis subuh, tambah habis duha. Jadi empat lah. Kalu kepengen cepet punyo keturunan, mbek kacang ijo, apo kacang abang. Setiap kacang itu baco solawat. Sikok kacang baco solawat 10 kali. Sudah dibacokan, kumpulkan kagek dibuat bubur, dimakan, insyaallah taala. Allah kabulkan hajat. Itu wanita yang ngurusi, nyelodeki suami, HP dibuka, segalo dijingok, itu wanita dak bagus akhlaknyo. Iyo, taruhlah nak ngapo suaminyo, terserah dio. Istri tidak bertanggung jawab di akhirat. Nak lakinyo maksiat, nak lakinyo bezina, nak lakinyo mabok, istri tidak tanggung jawab. Tapi kenapo istri harus tahu suami? Karena setiap langkah per detik seorang istri dan anak itu tanggung jawab seorang bapak dan tanggung jawab seorang suami. Nak pergi ke mano, ewangnyo siapo, bepakaiannyo, itu suami harus tahu, harus diatur oleh suami. Bukan lanang nak menang dewek, karena lanang tanggung jawab sampai akhirat. Ado ijab dan kabul. Baru sah transaksi. Ado wong yang jualan, jualan makanan, tapi tidak ditempekkan hargonyo, dak boleh. Misal kito jualan pempek, diwadahilah wadah piring 10 ikok, kapak kerupuk, kapak kerupuk, umpes. Kapan tebayar, tigo setengah. Hai. Mengapo pempek kamu 350, 3.500? Ai, men tau semak itu duo bae. Nah, artinyo syak. Tapi kalu dianyo ditempekkan, pempek besak sekian, mi cuko sekian, pempek lenjer besak sekian. Jadi wong nak beli ni tadi berapo dia ado duit? Wah, kau ado duit 5.000. Pempek ni 10, beli separuh ke? Misal lah. Kadang-kadang yang magi ni tadi idak amanat. Dio dapet di rumah tu ado mantunyo, mantunyo dapet. Di rumah tu ado mertuonyo, mertuonyo dapet. Embeklah kau. Bawaklah balik sapi sikok. Kau tainyo tegor. Itu namonyo tomak. Kita tu cuman ngembek berkat bae. Inilah kadang-kadang di masyarakat itu saat ini yang kritis ini adalah kritis kepercayaan. Kambing dipotong, belum mati kambing, bijinyo lah ilang. Masih bedeje-deje nah kambing. Ilang. Oh, ji kambing. Kene ayo. Belum mati, biji lah ilang. Ada yang nyingit ke buntut, ada yang nyingit ke kaki. Ngomong be bener-bener dengan panitia. Aku, jatahku minta kaki. Selesai.